Indeni enga ísï arhijka Kórpusï, inde jindesïndi ma, imani iásï, iásï, jimboka eska tsïni jurhitekuecha jindeka, eka niárajkia, uénani ikaranhantani ménderu indeni juchari tsírini. Jimboksïsï tsïma nanachecha ka iámenduecha ísï tsípentaaka, k'uanip'antani, paraksï juchari Tata Diósï újchakuraaka imani ka iámendu ambe, eska tsïma na k'uanikujka. Ísïjtsïni, ísïksï kóndeni k'uiripuni ka ísï uekopani iámendu ambe engaksï k'uanip'antaaka. Ay, cabrón. Mira, que está arriba. No, es que es aquí, ni a ti, no, no. Felicidades, amigo. Unas palabras. No cualquiera lo hace, ¿o no? No, pues, la lógica. Tiene, pues, una buena voluntad para andar con... Claro, no, no cualquiera. Y es un deporte, yo creo que ya lo agarró como deporte. Y está bien, no, es que nadie. Comisariado de... ¿Qué le ofreces? Comisariado, como premio, ¿qué le ofreces?